Ӱлӱрген ай јаҥырар. Удабас ла ӱлӱрген кӱски айыс јаҥырар. Уйкузырап кӱски кӱн кӱлӱмјилӱ јарыдар. Алтын-мӧҥӱн ӧҥдӧрлӧ ар-бӱткенис будунар. Апааш сары будукла агаш-тажыс кееркенер. Кӱстиҥ ортон айыла кӱӱн-санаабыс оморкоор, кӧгӱс кеҥиир ӧйиле, кулдыс айыс јаҥырар. Алтын кӱстиҥ јаҥары. Туруйналар тӱштӱктен кунукчылду кеткилейт, тӱҥзӱй калган кӱски кӱн кемзингендӱ јарыйт. Ак-чаҥкырлык теҥери тып-тымыгын чеберлейт, арка-туулар ӧҥдӧри там ла там ла солынат. Алтын-сары кайыҥдар кӱмӱш кебин кийгилейт, ак таскылдык ажулар кырытылган јаткылайт. Туруйналар ӱндери Алтайымла јайылат, айас кӱндер таҥдары тӱнтӱр кӱсти јажыдат. Туруналар тӱштӱктен элбеҥ-салбаҥ јӱргӱлейт, тымык кӱстиҥ кӱндерин эзин-куйун чочыдар. Эм тура кӱс. Туруйналар тӱштӱк јаар кыштап кедип баргылайт, таскылдарды кырмак кар кӱнниҥ сайын быркырат. Удабастаҥ кӱп эдип, узун кыжыс башталар, Алтай ээзи амырап, ак јуурканын јабынар. Кай айладым кӱҥӱреп, кӱреҥ кӱсти алкады, кӱчӱрген айым калатып, кыш баштаарын меҥдетти. Кӱски јут. Кӱндеп туруп кӱп эдер кӱски кӱндер башталды, самтарыйган кайыҥдар сындар сайын какталды. Тамаштарын айучак јастанганча тужырайт, тымык, јылу ичеенек јулакайдаҥ аргадайт. А тышкары тайгада јер-теҥери биригет, ачыналу јоткондо јӱрӱм бары билдирбейт. Темир печке кожоҥдоп, јер тураны јылыдат, тайга-ташты калаптап, јукпа шуурган чачылтат. Куйругыла оронып, тийиҥештер јаткылайт, кӧбӱ карда кызынып, торлоо-чайлар јемзелейт. Кара-чоокыр койонок кар айылын таштабайт, ай караҥуй јотконок ак јуурканды јайылтат. Уйазында тийиҥеш куйругыла јабынат, тышкаартында салкындаш айадабайт, токтобойт. Кар алдындагы агазак араайынаҥ јемзенет, коштойында калазак аҥдаганын тӱженет. Башталбаган кышкы соок ӱлежӱни меҥдедет, кӱски јажу карычак чалын чылап кубулат. Ӱлӱрген ай. Ӱлӱрген ай јаҥырды, кӱмӱш кӱски кӱн чалыйт, ӱзе агаш саргарды, кырчын-арчын јажарат. Јӱзӱн куштар ӱндери јайла кожо ырады, кеткен турна табыжы Кан-Алтайга торгылды. Ӱзӱн-ӱзӱн кенейте шаҥырадат суучагаш, сыҥыраган телкемле сунуп туру кожоҥош. Пушкин сӱӱген алтын кӱс алтын-сары ӧҥдӧнӧт, поэзиялык кӱндерис ал-санааны куйбыртат. Будук јетпес ӧҥдӧрлик ар-бӱткенди мензинди, баш айланар сӧстӧрлик алку болуп кубулды. Ак-чаҥкырлык, кӱмӱш ӧҥ ак-јарыкта, Алтайда, кайдаҥ ла кӧр, кайкаарыҥ, кӧрӱм кӱс кеендикте. Бу ӱлгер сӱӱген кижиге учурлалат. Кӱстиҥ сары торкозын сыйлап јадым, оронзоҥ, кӱмӱш-мӧҥӱн ӧҥинеҥ, сӱӱнчизинде јылызаҥ. Эрке сӧстӧр тизилеп, ӱлгер эдип чӱмдейин, эҥ баалуны јӱрексип, ӱлештире сыйлайын. Алып алзаҥ кемзинбей, бар јажыдым ачайын, ары болбой, тыҥзынбай, бу кожоҥым тыҥдазаҥ. Јылтырашкан јылдыстар белек болуп кубулгай, амадулу алкулар бисти, экем, јажыткай. Бу ӱлгер база ла ӱлӱрген айга. Алтын-сары торколык Алтайымды мензинди, аш-бажынды ӧҥдӧрлик агаш-ташты будуды. Ар-бӱткенниҥ бай ӧйи алды-кийнин шиҥжӱлейт, амадулар бӱткени аш-курсактаҥ кӧрӱнет. Быйан болзын, Кудайым, быйан болзын, Алтайым, баш ла болзын, баш болзын, Јайааным, баш ла болзын, баш болзын. Орой чечектер. Ӱлӱрген ай ӱшкӱрип, кезикте ле маканат, ӱн јогынаҥ саргарып, канча чечек карарат. Оройтыган чечектер ондо-мында кӧрӱнлейт, кӱн кӧзине кӧӧркийлер кӱлӱмјизин јайгылайт. Јалтырашкан јылдыстар белек болуп кубулгай, амадулу алкулар бисти, экем, јажыткай. Ӱлгер-кайым. Алкыш кептӱ сӧстӧрим албатыны сӱӱндиргей, эптеп чийген ӱлгерим элге-јонго јарагай. Эркемелдеп айтканым канча чакка угулгай, айлаткышту бичигим Алтайымда јарлалгай. Чала чӧйӧ кожоҥым кӱӱн-санаалар јарыткай, чӱмдемелдӱ јаҥарым кӱлӱмјилер чагылткай. Сары бӱр байрамга. Алтын кӱстиҥ кӱнинде Алтайыска чыгарыс, ал-санаабыс кӱӱниле Алтай-Кудай чӧктӧрис. Јӱзӱн ӧҥдӱ јалама тагылыбыс кееркедер, јараштары телкемле туруналар кеткилеер. Алтайысты кӧдӱрип, алкыш-быйан айдарыс, ак-јарыкты кӱндӱлеп, Алтайысты алкаарыс. Эренибис чечелем, амырыбыс курчулар, эзенибис пыт чуйла, алтын сыныс јеҥистер. Бу ӱлгер кичинек болчомдорго. Кабай кожоҥныҥ ордына. Эҥир Чолмон мызылдап, тӱн киргенин темдектейт, Алтын Казык бачымдап, Јети Каанды ойлодот. Теҥерини бир эдип, Кӧгӱдей-Мерген учуртат, канду огы суркурап, кӧс једерде элеҥдейт. Чындык нӧкӧр кӧк ийдин алып-баатыр ајыктайт, чылабайтан тайгылын алыс јердеҥ илелейт. Ӱӱрелешкен Ӱч Мыйгак ӱкӱстежип сунгылайт, кардыҥ јолы ап ла ак карачкыда јайканат. Таҥ алдында Таҥ Чолмон јаркындалып айланар, тӱмен јылдыс чокторын јалай согуп ӧчӱрер.